Napa mengcover lagu yang kaum milenial tuh kada tahu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama ulun Rudi Restu Bumi. Dan kali ini kita kedatangan bintang tamu ya, teman lama dari Barabai. Iya. Ini dia Bang Gimar. Gimar, iya. Ya, Gimar. Bang Gimar. Jadi panggilannya Bang Gimar. Bang Gimar. Kita pakai bahasa daerah aja gin lah. Kada apa-apa, ya. Nah, ini silakan. Orangnya lah. Ini ulun tahunya beliau ini asalnya betemuan di Gunung, apa, Batu Panggung kalau kada salah. Nah, ulun betemuan, habis itu penasaran, kemudian ada dibawai salah satu sound ya kalo. Iya. Betemuan di Telaga Langsat. Nah, ini kayak apa kabarnya? Alhamdulillah baik, sehat. Nah, ini musim corona. Musim corona. Musim corona kayak ini, kayak apa menurut pian pendapatan masalah job benyanyi ini nah? Itu dampaknya aduh luar biasa keras. Apalagi bagi pekerja seni ya. Iya. Kada usah yang menyanyi, kada usah yang main musik. Iya. Yang kru ngangkut-ngangkut sound kan juga. Oh iya, iya. Anu rodesnya lah. Rodesnya lah itu. Nah, rodesnya. Itu nampak banget ya lo? Nampak banget. Nah, jadi dampak corona ini ibaratnya beimbas lawan, apa, job benyanyi lah. Pukul rata sudah. Pukul rata udah berataan ya. Nah, itulah buannya. Nih ngomong-ngomong lah. Iya. Pian nih kan rancak kalo baulah cover lagu. Nah, nih kita buka di sini nah cover, iya, lagu. Iya, silakan. Kenapa mengcover lagu yang kaum milenial tuh kada tahu? Nah, itu kisahakan pang kayak apa gitu. Ini pertanyaan bagus nih. Iya. Tahulah kenapa? Iya. Mun secara pribadi lah. Aku nih kan bilanya mengcover lagu tuh dasar mulai dahulu kada mau yang sama kayak di urang. Iya, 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 iya. Variannya kita pokoknya pambalainnya ya lah. Iya. Pambalainnya tuh pang, tapi bukannya pambalainnya, bukannya maksud nang gagah-gagahan. Iya, bujur, bujur. Bukan nang maksud kita nih handak nang nih aku nah, ini aku. Bisa anu, bisa kada Ya Allah. Handak minta tangguh. Iya. Ada juga gitu nah, kada. Iya, bujur. Cuma sekadar pembeda. Iya nah, itu. Amun sama berataan orang bingung menilai. Iya. Bujur gitu, ya. Ujar orang maka sama kenapa? Iya. Ini mana ciri khasnya? Iya. Intinya tuh aku hendak memunculkan karakter tersendiri. Nah, misalnya lah kayak rame lagu anu dangdut misalkan, dangdut misalkan lagu, apa, Istri Rasulullah Mengcover berataan gitu. Iya. Nah, pokoknya kayak Mas Gimar ini beda gitu nah, maksudnya gitu nah, maksud sidin ini beda. Misalnya orang rame ke jalur sini, iya, sidin bisa ke jalur sini, iya. Nah, kayak itu maksudnya. Jadi itulah membedakan seorang Mas Gimar ini dengan YouTuber yang mengcover lagu-lagu orang lain kayak itu nah. Iya. Mungkin alasannya adakah lagi ditambahkan itu tadi? Nah, itu sudah yang faktor pertama. Nah, itu, ya, itu ada, nah, faktor pertama jar. Pertama karena itu, iya, tadi itu. Yang kedua nih, yang ngarannya kita nih kan perlu jua mencari jati diri, karakter tersendiri tuh kayak apa gitu nah. Ibaratnya nang orang belum terpikirkan membawakannya. Iya. Lawan aku kan hendak ibaratnya lagu tuh lagu bahari, iya, atau lagu yang orang ibaratnya tuh lagu itu suah ada tapi orang kada tahu. Nah, di situ aku niat hendak melestarikan. Nah, sabujurnya aku lah, aku salang nah. Nah. Sabujurnya genre situ tuh apa gerang? Nah, ini nah. Sulit. Ini sulit ini masalah genre ini. Ada. Ada. Dangdut bisa. Ada. Jazz ada. Han, pop ada juga. Makanya genrenya ini apa sebujurnya? Nah, aku nih nah penasaran nih genrenya. Nah, aku betakun langsung lawan orangnya nih. Amun secara genre nang spesifik nih lah ya, menurut aku ya, Iya, yang detailnya apa? Iya, detail. Itu tuh sebenarnya kadada jua pang gitu, cuma benang merahnya ada. Yang di mananya nah? Aku kada paham. Yang mana? Umpamanya aku memainakan lagu rock kalo. Ya. Lagu rock tuh pasti rock nang tahun 70-an. Iya. Wah. Iya, iya, iya. Misalnya lagunya lagu pop, pop tahun 60-an. Ya. Nah, misalnya lagu jazz tahun 90-an, ya, misalnya. Nah, dangdut, dangdut nang bahari, oh, misalnya. Oh iya, itu pang. Paham ulun. Jadi kayak apa? Kayak dangdut Rafiq. Nah, ini itu contoh. Beliau nih. Contoh. Paham saya. Jadi dangdut tuh nang lawas. Kayak yang lagu pop yang lawas. Itu bukannya kada bisa sidin nih. Sidin nih tahu lah, bisa lagu pop orang wahini. Armada pasti tahu. Pas tahu aja. Nah, pasti tahu. Tahu aja. Kada mungkin, cuma orangnya nih suka, ya, kalau suka dengan genre yang apa ngarannya tuh? Genre yang ibaratnya tuh lebih mengacu ke arah retro. Retro, ya, itu nah lah maksud orang. Oldies, ya, vintage, ya, gitu lah. Itu gitu pang. Yang orang kada tapikirakan membawa. Sempat aku waktu itu, waktu hanyar baulah band. Iya, iya. Bahari nah. Amun band rock sudah banyak. Iya. Band pop lumrah lagi. Iya. Metal ada jua, iya, banyak. Lah, jarku nih mikir. Sekira ada zona tersendiri. Ini masih jalan bandnya lah? Wahini kada tapi pang, ngaran yang personilnya kada menetap jua. Ganti-ganti jua, cuma itu rasuk beritaan personilnya, nah, ada genre itu. Amun secara chemistry-nya oke. Oh, iya, iya, walaupun kadang-kadang basicnya beda-beda, ya kan? Iya. Latar belakangnya. Drummernya jazz, basisnya reggae. Latar belakang, latar belakang. Iya, jenis musiknya lah. Tapi kan kawa kita anu kan, artinya chemistry-nya tuh kawa disambung, kawa, masih kawa, alhamdulillah, gitu. Ya. Nah, tadi penjelasan bahwa sidin nih beisi genre serba bisa sebenarnya. Main musik sambil main apa, menyanyi sambil main gitar. Ini ulun suah melihat kalau kada salah status atau videonya yang melodi tapi diiringi oleh keyboardis, ya kalo. Ada, nah, ada. Siapa sih? Iis kalau kada salah. Nah, jadi rasuk itu lah melawan, nah, Iis, itu melawan yang paling, paling formasi yang paling best lah menurut kami gitu. Jadi Iis tuh rasuk sudah, apa, chemistry-nya tuh ibaratnya amunnya di panggung tuh rasuk banar dah. Soalnya dari 2012 sampai sekarang alhamdulillah masih. Dan akrab lawan tarus lah. Masih akrab. Ilang Iis. Iya, masih akrab. Iis tuh genrenya apa sebenarnya? Wah, itu ini patut diwawancarai sebenarnya Iis lah. Ya Allah, lah. Saksi hidup. Jadi, nang tahu kisahnya jua perjalanan ini. Nah, mungkin inya nih tahu jua perjalanan Iis kayak apa. Iya. Jadi si Iis tuh tahu perjalanannya Mas Gimar ini kayak apa. Iya. Jadi Iis tuh jenisnya apa gerang dulu? Dulu genre underground jua itu. Iya, terus orang di pantai. Nah, setahuku itu lah. Iya. Nah, itu pang. Itu pindah ke dangdut. Pindah ke dangdut, tapi dengan, tapi lihai lah, modelnya tuh dengan cara tersendiri lah. Ibaratnya cara bermain, cara aransemen, caranya tampil. Ya, sip. Itu nih, maaf dulu tuh lah, Amang Iis lah. Ya. Nih betakon lawan Mas Gimar. Nah, Mas Gimar lah nih. Ya. Mas Iis tuh kalau Amang Iis, aku menyambat Amang Iis. Itu di atas aku lah, aku anggap guru. Wah. Inya tuh kan main ini. Keyboard. Tangannya tuh bilang kayak keriting aja lagi main lah. Itu manual, dasar manual lo. Memang betul. Kada main kayak orang-orang nang itu kan. Ya lah, kada main song gitu nah. Itu parai. Ya, Mang. Parai bila main song ya lo. Nah, itu kada main amun Amang Iis main song. Aduh, hai. Spontan aja kita, wow, artinya wani improvisasi di tempat. Jadi kawa 10 menit lawan Amang Iis tuh kawa. Kawa. Berdua. Iya. Instrumen misalnya. Instrumen apapun gitu. Bersambung lagunya. Bersambung tuh pang, kita olah mash up lagunya kawa. Panjang misalnya lah. Panjang, ibaratnya lagu aslinya 5 menit, mau 10 menit. Nah, itu. Aduh, dasar rasuk. Jadi, napa jurang tuh rancak diulah di status, beliau ini musisi napa? Apa? Musisi si Tangan Edan Dewa, ya. Lah, itu si Iis si Tangan Dewa. Kalau si apa, Sito apa? Musisi gila, musisi edan apa semalam tuh? Musisi gila. Musisi gila. Nah, jadi si Tangan Dewa bergabung lawan musisi gila. Ya. Kayak apa? Hah, saikung vokal yang liwar, saikung nah, kayak ini. Iya. Nah, inilah kita kembali pulang ke gawian pian, pian masih bagawi. Masih. Masih bagawi di anu lah. Di petugas kebersihan. Iya, masih. Petugas kebersihan. Dan ini tadi hari ini hari ini tadi, izin main-main kah apa tadi hari ini? Hari ini tadi ada, ya, pertama kali lah setelah new normal. New normal, ya. Iya, pertama kali. Alhamdulillah. Tadi main di mana tadi? Tadi di Telaga Langsat aja. Nah, jadi beliau ini tadi main di Telaga Langsat dan alhamdulillah sudah bisa tampil lagi. Alhamdulillah. Nah, jadi ulun mungkin kada banyak-banyak betakun karena beliau ini sudah tampil, sudah ngejob tadi lah. Jadi kada, mungkin hendak bulik, hendak lapah karena sudah, harinya sudah landung. Jadi kita nih kada lawas-lawas, mungkin kena di lain waktu kita undang pulang amunnya beliau ini main lagi ke daerah Haruyan, ya lo. Iya. Jadi jangan lupa lah di-subscribe channel beliau ini. Apa channelnya? Gimar Jet Official. Nah, Gimar Jet. Lain Gimar Jet, lain ampih dah. Gimar Jet kah? Nang JID itu ampih apa? Ampih kah? Apa Gimar? Jet, JOT. JIT. Ya, Gimar Jet Official. Nah, jangan kada ingat lah, IG, ada IG. Ada. Apa IG sambat? IG-nya Gimar Realis. Gimar Realis. Nah, kena amunnya aku kada tahu kena aku chat lah. Iya, siap. Nah, oke, sekian wawancara sederhana di studio ulun bersama Mas Gimar, dan kaina kita undang lagi beliau amunnya datang ke sini lah. Insya Allah, insya Allah. Ya, makasih dulu Mas Gimar. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.